Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hunkuna ay koy boogu no, boogo do mo kaŋ ay koy, barma teyaŋ boogu no. Ay ne yaadin ga kamaata nda ay ma filmer, ay ma cabe abonnés se kaŋ i ma bay kaŋ ay manti zulmey zamani cine. Ay koy, zaafar mo ga kala barma teyaŋo do kala haya kulu marganta. Sohõ araŋ ma di neewo ya-cine, i na barma sinji no, i du gagari taaci. Sohõ i go ga zule. Da i na zuleyaŋo te, i ga kuuro dake, mate kaŋ araŋ go ga di vidéo ra ya-cine, i go zuleyaŋo ga, i go ga barma zule no ya-cine. Mate kaŋ borey kaŋ si bay mate kaŋ cine i ga te ka barma te, ay bay boro yaŋ go no kaŋ ga ay ga fay ngey ma di mate kaŋ cine i ga barma te. Woodin maa ga se no ay ne ay ma filmer ka cabe, ay bay kaŋ boro yaŋ go no kaŋ ga ba ngey ma di a. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di ne, barma ne i na sinji, i go ga zule no ka tonton a ga. Da i zule, zuleyaŋo din, nga ka ci kwaari no i ga daŋ gagarey din ra ka tonton. Ga i ma ka ka te mate daaley kaŋ araŋ go ga di, i ma sambu ka dake. Da i na daaley dake, daaley se no i ga ne kuuru, iri do zarma ciine ga. Sohõ kuuro daŋyaŋo ga no i go. Araŋ go ga di dottiijo go ga kay gono no a didi kwaarey koyo din. A go ga cabe mate kaŋ cine i ga te nd'a. Araŋ go ga di wala mate kaŋ cine i ga barma te nd'a ne. Sohõ i ma koy, i go hanse-hanseyaŋo ga, araŋ ma di nd'a ma boori. Kawyo kala goy. Ay manti zulmey zamani kaŋ ga koy fu ka te jirbi hinka hinza ka zuru ka ka ne ni ga koy goy. Araŋ di boro mo ga ne i ma nga za i ma di haŋ kaŋ ngey go ga te neewo, barma te manti faala. Ay ne ma hin day suuru, ay ga ni daŋ vidéo ra, ni ga furo inshallah. Araŋ vidéo liker, araŋ ma partager a ma to i wane ɲa fo. Araŋ di, imagine bumbo no go ga ba kaŋ i go ga vidéo te. Sohõ i ma koy jina hala i ma, araŋ go ga di, a ne ay ma nga daŋ me. Ay ne to, i ga ni daŋ day no. Ay ne nin hay fo no ne, nin kaŋ si ba ba farmi no ga ne i ma ni daŋ vidéo ra. Sohõ i go day kuuro hanse-hanseyaŋo ga jina. Sohõ ne i ka côté fa mo daala ne i go ga sambu ka daŋ koyne. Nga mo i ma dake, kuuru fa mo ne a koyne i go ga sambu ka dake. A ne i ma hangan jina, boro fo go barma ra kaŋ ga ba nga ma fatta. Kaŋ i na ce kwaara no, da manti kala faawo ko no, hangasin no a ma ka ka ba nga ma dira. Sohõ nga no a go ga fatta. A jippa ka fatta barma ra. Ay go ga ne boro fo se bundo kaŋ go barma ra, araŋ sambu ka no. I ne ngey ga bundo ka, i go ga bundo ka. Sohõ i ga ba i ma kuuro dake mate kaŋ cine araŋ go ga di a cine. Sohõ kuuro no ay go ga koy ka dake barma ga. Sohõ bundo no a kaŋ i ne ay ma ka tara, ni di sohõ kulu no ay ga ba ka ni salle. Ay ne bora din se ta bundo day a ma si kaŋ borey boŋ. A na bundo ta. Sohõ i go ga kande bundo, i ma koy ya haray, i ma kuuro dake. Sohõ i na kuuro dake, araŋ go ga di wala? Sohõ neewo mo, i na kuurey dake ka ban, i du gagari hinka, i go ga barma boŋo ye, kaŋ ga naŋ i ma koy naaga care ga. Araŋ di wala, i na korfey daŋ, i go ga barma boŋo yeeti moso-moso nda korfo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i go ga candi, borey kulu go, borey fay-fay no, boro wane ma kay ne haray, boro wane, sohõ i go ga ne borey ma candi. Araŋ go ga di i ga candi boŋo ga ye, i ga candi boŋo go ga ye, i go ga naaga care ga moso-moso. Borey ga candi boŋo go ga ye moso-moso. I ga candi ga ye moso-moso kala da a ma koy ka naaga care ga. Ga i ma korfey haw, da i na korfey haw, ga i ma ye ka du gagari yaŋ. Sohõ gono no a go ga guna ka di nangu kaŋ haray ga ba candiyaŋ, a ma ne borey ma candi. Araŋ di wala mate kaŋ cine i ga te, barma te manti faala day. Sohõ korfey no a borey kambe ra. A go ga hanse, nga no a kaaru me haray beene, araŋ si ga ni fonda. A go ga hanse, nangu kaŋ ga ba hanseyaŋ, a ma ne i ma hanse, a ma ye ka ne côté kaŋ ga ba candiyaŋ i ma candi, kaŋ ga naŋ barma ma si ceeri se. Sohõ i go no ga hangan day, i ma ma nangu kaŋ haray a ma ne i ma candi jina. Sohõ i go ga hangan. Oo, i go ga hangan. Sohõ a ne i ma di a ma boori day hala nga ma di nangu kaŋ haray borey hima ka candi. Amma boro kulu nga goy ra no a ga beeri. Sohõ noodin i na hayo, sohõ i ka ne wane wo barma daaba no. Daaba kaŋ i ga te ka zirco te kaŋ dake ka barma sambu ka dake, a muso wane daaba no, i na daaba wo kay ka ban déjà. Mata kaŋ cine araŋ go ga di daba ne wane. Sohõ daba ne i na kay ka ban, ay ne ay ma filme araŋ ma di daba, boro yaŋ go no kaŋ si barma daba. Sohõ barma no i na i wi bumbo. Sohõ i go ga barma dagu ka laabo ra no. Da i na dagu ka laabo ra, i ga du gagari fo ganda ga i ma barma mayo ka. Sohõ borey go ga hayo, i go ga ne i ma yaasu, araŋ mana yaasu no? Wa yaasu me, da manci araŋ na yaasu no, borey si hina bo. Sohõ i na yaasu, sohõ i go ga di ka dagu. I go ga di ka dagu. Borey go daguyaŋ ga, i ne, "Araŋ mana hayo yaasu fa, mate no go ga te?" To, sohõ kaŋ i na yaasu, i ne, "Araŋ di sohõ kaŋ araŋ na yaasu, nga no borey go ga dagu." A go ga dagu. To, i ne i ma windi ka dagu, i ma si ta barma ma fatta taray guuso kaŋ i te kaŋ daŋ day ra. Sohõ borey go ga yaasu, i go ga windi, i go ga windi, i go ga windi ka di. Sohõ i go daguyaŋo ga, i go daguyaŋo ga, i go ganda. Sohõ ne haray mo kota mo, i na dagu nga mo koyne. Sohõ a cindi ifo, a cindi ganda ca da mayo kaayaŋo. Sohõ i go ga mayo ka, ay ne, borey kaŋ go barma ra, i fufule. Day ma video boro kaŋ mo nga ma go ga mayo dumbu ka barma mayo ka, zama boro yaŋ no go barma ra. Da i mana mayo dumbu ka, i si du ka fatta. Ay ne, gani ma di mate kaŋ cine barma ra haray go no, ay mo ma du ka ba furo barma ra haray. A go ga haya no ay ma hangan jina hala nga ma haya dumbu ka ban. I ga ne, ni kaŋ mana furo barma sintina ra, ga ne ni ga furo a ra sohõ. Ay ne ay ga furo, ay ga ba ay si ba kala ay abonnés ma di barma ra haray. Sohõ nga no borey kaŋ go barma ra no araŋ go ga di, i go ga gama hanse hanse. Bora din go ga haaru. I ga ba ngey ma ganda ca tin dan kunguyaŋo te kaŋ ga naŋ goyo ma ban. Nangu fo kaŋ zooga a go ga dumbu. A ne, to, ay ma gana nga, ay ma furo barma ra. A ne, to, a ma hangan ay ga ba ay ma furo barma ra. Sohõ i go ga koy barma ra furanta no, i go ga ganda gagaro daŋ. A ne ay ma hin suuru me hala ngey ma ganda gagaro daŋ, ay ne a ma naŋ day ay ma furo. A ma naŋ day ay ma furo barma ra ka filme a ra haray nga mo koyne. Sohõ nga ne ay barma ra furanta ne, araŋ di wala borey kaŋ go barma ra haray ne. Mata kaŋ cine barma ra haray go da nin, i go sogoyaŋo ga, borey ne araŋ go ga di wala? Ngey ne wane yaŋ. Mata kaŋ cine araŋ go ga di barma ra haray wo, da manci kokarante no bora si hin ka goro barma ra haray. Sohõ i go a ga, i go day sogoyaŋo ga. I go day sogoyaŋo ga. I go day sogoyaŋo ga. Sohõ i ne yaadin ga ay di barma haray, sohõ ay ga fatta. Ay ga fatta hala i ma sakku ban. Sohõ i na sakku ban, sohõ daba din kaŋ i kay jine, i go ga koy kaŋ dake zirco boŋ. Sohõ da i na daba dake zirco boŋ, i ga koy ka barma mo sambu kande ka dake daba boŋ. Sohõ nga ne, i ne to, jinda wo a ma koy jine. Araŋ go ga di, jinda wo a koy jine. I ne to, boro fo ma kaarum kan feeri me. I ma du a ka haw, da i na haw, ga i ma koy ka barma sambu kande ka dake a boŋ. Mata kaŋ cine araŋ go ga di, boro kaarum a na feeri ka taŋ ya haray. I ga korfo daŋ kan haw. Da i na korfo daŋ kan haw, ga barma i ma a sambu kande. Sohõ mate no borey ga te, i ga koy barma zaayaŋo da, araŋ di nga ne barma i go ga kande ka dake daba boŋ. Sohõ nga ne ya, hay fo kala jama. Sohõ i go ga barma sambu ka dake, mata kaŋ cine araŋ go ga di. I go ga ne, wudi, wudi, a ma si ceeri me, wudi, wa sambu, a ma si koy kan ceeri me. Goyo banayaŋ banda, a ma si koy kan ceeri. Boro yaŋ go ga ne, barma din sandi mo no fa. Araŋ di mate kaŋ cine barma go da. Ne wudi day, wudi da a mana to, i ma koy ka borey ceeci kwaara, iri borey kaŋ na sogo day ga hin kaŋ dake. Sohõ i go a ga. I go a ga, i ne to, boro jarey kaŋ go a ra haray ma furo ka kaarum daba boŋ kan sambu, i go a ga. I go kan sambu kande moso-moso, moso-moso. I ne boro fo ma furo ka di i se me koyne. Wa haggoy fa, wa haggoy a ma si kaarum araŋ cey boŋ. Ifo guusu no wane mo. Sohõ i go ga koy, i go ga koy haray kata da cindi kayna i ma a dake ka ban. Sohõ moso-moso day i go ga konda. Moso-moso day i go ga konda. Boro go ga ne, hey, ifo filme ga no, ga ay ne, hey, naŋ ay go ga filme, ay abonnés no ay ga ba ma diya. Guna nga ne. Go ga goy fooyaŋ ga. Sohõ barma du ka to daba boŋ. Alhamdulillahi. Barma to daba boŋ, araŋ di barma wala? Sohõ nga ne i du a ga dake, i na sogoyaŋo te a ban. A hay kulu sohõ kala hayno cimse mo. Ay mana du ka hayno cimse wo do filme, zama borey fo nga borey ne ngey si hin ga kay ka hayno daŋ. Araŋ di barma ne, i na dake haya kulu te normal. Masha Allah. Araŋ ma si dinya ni video partager yaŋ da like yaŋ, araŋ ma partager kaŋ ga naŋ jama ma diya, boro yaŋ go no kaŋ ga ay ga fay ngey ma di barma te.